नमस्ते, आपका बिग फैन है सब, सब्सक्राइबर। तो ये भाई अभी हमें मिले हैं, इनका भी ये वाला स्टोर है। ये देखिए, स्टॉल नंबर कितना है आपका? 7 नंबर। 7 नंबर है ना? हाँ जी, 7 नंबर है। तो ये अभी ब्लॉगिंग करते हैं, ये भी, ये देखिए, गोप्रो से। अभी भैया उधर लेके आ गए थे, बोले, "चलिए भैया, हमारे शॉप पे, ठीक है, हम आपको कुछ गिफ्ट करना चाहते हैं।" मीन्स ज्योति को गिफ्ट करना चाहते हैं। ज्योति को गिफ्ट है। ལྷ་རྒྱལ་ལོ་ལྷ་རྒྱལ་ལོ་ལྷག་དཀར་བསངས། ད་དེ་རིང་དྷན་བྷད་ཀྱི་ཚོང་རྒྱུ་དེ་རིང་ཞོགས་ཀས། ཞོགས་ཀས་ཚེས་དྲུག་པ་ཆར་པ་རྒྱག་དགོས་འདུག་སོ། ད་ནི་མར་ཀེཊ་ནང་ཆར་པ། གནམ་གཤིས་ག་ཚོད་ད་གནམ་གཤིས་ཡག་ཅོ། གནམ་གཤིས། ལྷག་དཀར་ཉིན་མོ། ལྷག་དཀར་གནམ་བདག་ཅིག་བཟོས་ཡོད་ད། ད་གནམ་བདག་ད་ད་ལྟ་རྗེས་ལ་བྱས། རྗེས་ལས་མེད། དེ་རིང་མ་སྒྲོལ་མ་སྐྱེ་བའི་རེད། ང་ཚོ་དེ་རིང་ལྷག་དཀར་དང་ཆ་ལ་ཞོགས་ཀས་ང་ཚོ་ཁྱུག་ཙམ་ཡང་སྒྲོལ་མ་ཚོས་གཅིག་ཡང་ཟ་ཡིན་ཧན་ཆའོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ད་དུས་ཤིག་ཁྲོམ་ར་རྒྱབ་ལ། ཆུ་འཛུལ་གི་འདུག་ཅིག་བཏང་བ་འགྲོ། ནང་པ་འདི་ཆུ་དེ་ཚོ་ཚང་མ་བཟོས་ན་ལི། ཧ་འདས་ད་ཡོ། ཆུ་ཡག་པོ་འགྲོ་དོ། ཧོ་ཧོ། ཝ་མ་ད་འགྲིག་ཆེ་ཆུ་ཡག་པོ་འགྲོ། ཡག་པོ་འགྲོ་འགྲིག་འགྲིག་ཞེ་ད་ད་ཤ་འགྲོ་ད་ཆ་འགྲོ་ཁོ་ན། ཡག་པོ་འགྲོ། དངོས་ནས་ང་ཚོ་ཆར་པ་རྒྱག་གི་དེ་རིང་། ཏག་ཏག་རེད་ཨམ། དང་པོ་ནི་མོ་བལ་ནང་ནས་དེ་རིང་སང་ཉིན་ཉི་མ་གསུམ་ཆར་པ་སྤྲད་དོ། ཨ་ནི་ཁ་སང་ང་ཚོ་གྲ་སྒྲིག་བྱས་ཡིན་པ་རེད། ཡ་ད་དེ་ང་ཚོ་དང་པོ་ནི་ཁ་སང་ནི་ང་ཚོ་དེ་རིང་ཉི་མ་གཉིས་ཉི་མ་གསུམ་ཆར་པ་གི་མོ་བལ་ནང་བལྟས་ཤི་རོ། དེ་བཞིན་ང་ཚོ་དང་པོ་ནི་ང་ཚོ་ལས་ཀ་བྱེད་བྱས། ཆུ་འབྲུ་དེ་བཟོས་ཡིན་པ། ཤ་རི་ཤ་རི་ཁོ་རང་ལ་རྟག་པར་འགྲོ། འགྲོ་ས་པོར་བཟོས་འགྲིག་བྱས། དེ་ལ་བཟོས་དང་། ཐུན་རིང་པོ། बहुत बारिश होगा। བ་རི་ཁོ་ར་དེ་བཟོས་དེ་ཤ་ཆུ་ལི་ཆུ། ཆུ་ཚུར་ར་ནི་དེ་མ་འགྲོ་དེ་མ་མ་བཟོས་པ་ཡིན། ཕ་འགྲོ་མ་དེ་ར་ཕ་འགྲོ་དེ་ན་ལི། རེད། जा रहा है पानी बढ़िया। ཁྲོམ་ཚང་གཉིས་པ་རུ་རེད། ཁྲོམ་ཚང་གཉིས་པ་རུ་དེ་དེ་རེད། ཆུ་ཡག་པོ་འགྲོ་འདུག་དེ་པར་པའིབ་ལོ་ར། འགྲོ་ད་ཆུ་ཡག་པོ་འགྲོ། དེ་ཟེར་ད་དེ་ནང་ལོ་ལེན་པ་ཆ་ཤི་དེ་སིས། དེ་བ་གི་དེ་པར་ཆུ་ཟེར་ཐིགས་པ། ལྕགས་ཤོག་ག་རེ་ག་རེ་ཡིན། ལྕགས་ཤོག་དེ་རྙིང་པ་ར། ཨ་ནི་པར་པར་ཨི་ཁུང་ཨི་ཁུང་དེ་མ་ཆུ་ཚ་འོང་འདུག་ ཚང་མ་ཝ་རན་ཌ་ལ་ཆུ་ཐིགས་པ་རྒྱག་འགྲོ། ཐིགས་པ་ཟེར་ཞིག་དེ་ནི་སྐྲག་ཤོས་བཞག་ཞིག་དེ་ཚང་མ། ཆུ་ཐིགས་པ་ཟེར་ཞིག་དེ་ནི། ཐུགས་སྲས། ད་དེ་ཆར་པ་ཐིགས་པ་རྒྱག་གི་འདུག་ཨེམ་སིན་ག་རེ་མ། མའིན་ཙི་དང་མའིན། ཆར་པ་རྒྱག་དེ་རིང་སང་ཉིན་ཞག་མ་ཡིན། ཨ་ཆུ་སྐེ། यहाँ पर भी पानी आ रहा है। ད་ཁྲོམ་ཚང་ནང་ལོགས་སུ་ཆུ་རྫས་སེམས་ཁྲལ་མེད་རོགས། ང་ཚོས་ད་ལྟ་ཞིག་བྲེད། ཤིད་ཡག་དེ་ག་རེ་རེད། ད་ཚོ་ཤིད་རྙིང་པ་རོ། འདི་ཤིད་དེ་པ་རུ་པ་རུ། ཨི་ཁུང་ཡོད་ཡོད་དེ་ཚོ་ལ་མ་ཆུ་ཆར་པ་ཐིགས་པ་རྒྱག་འོང་འདུག་ཨ་འདུག་ཆེ་དྲག་ཤོས་གར་ཤོར། ཨོ་ད་དེ། ད་དེ་ཡང་ཚོ་མདང་དགོང་བྲོས་རྒྱུ་རེད། མདང་དགོང་བྲོས་ཡག་པོ་དཔེ་ཆེ་ཤོས་དེ་ད། ཆར་པ་ཏིས་རྒྱག་ར་ཆུ་དེ་ནས་འདི་རྒྱུག་འགྲོ་ས་དེ་ནས། འདུག་སྨ་འགྲོ་བྱས་དེ་མ་དང་པོ་ནས་ནི་ཁྲིད་ཅན་པ། ད་དེ་པ་ཆུ་བོ་སྐང་ཤི། ཆར་པ་ཆེན་པོ་རྒྱག་ན་འདུར་པོས། ཡུལ་ད་མ་འགྲོ། མི་རྒྱུ་དམག་བྱ་བུ་ལ་ད་རོ་ད་ལ་ད་འགྲོ། ད་ཚོང་ཡོད་དམ་མེད་དམ་མི་རྒྱུ་དགོས་རྒྱུ་ཨ། ཚང་མ་དེ་ད། ཚང་མ་དེ་ལ། ས་ཆ་མ་འགྲོ་རེད་ཡ། ས་ཆ་མ་འགྲོ། ནག་པོ། ད་རླུང་ཅིག་མ་མ་འགྲོ། ཨ་ཙི་ རྣམ་པ་ཙང་ཡིན་ནོ་རེད་ཤག་ཞེས་ཞེས་རྣམ་པ་ཙང་ཡིན་ནོ་ རེད། ད་ལོ་འདྲ་ཞེས་ད་ལོ་འདྲ་ཞེས། ད་དེ། ད་གབ་མར་དེ་ཤ་འདི་སོང་། ཆང་དེ་ཆང་དེ་ཅིག་ཞིག་ཟེར་རེད། ཆང་དེ་ཅིག་ཟེར་ད་ད་ཆང་ དེ་ཡིན་ནི་ཡ། ཚོང་ཨ། སུ་ཟེར་ད་ཀོ་ཉེ་ཅང་ཚང་ཀྱང་ཉེ་ར། ང་ལ་ང་ལ་རྒྱ་ཚང་ཀྱང་། ད་ས་ཡིན་ནི་རྣམ་གྲངས་ཡང་ད་ཆང་རྒྱ་ན། ཁམས་འཁྱག་པ་རེད། ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ཕྱི་ཟླ་12་ལས་ཟེར་རོ། ཕྱི་ཟླ་12་ཏ་རིག་ཟེར་རེད། དྲུག་ཏ་རིག་དྲུག་ལས་ཟེར་རེད། ད་མ་འཁྱག་ན་མེར་ད་སེ། ང་སྡོང་པོ་ཆེ་ལ་རོགས་དེ་ཡིན་པ་རེད། ད་སང་ཉིན་ནས་ཚོས་ད་ག་ནས་ངམ་ཆ་སང་ཉིན་རོགས། ད་ཚོས་བོད་པ་དགུ་དགུ་ལས་དགུ་ལས་དགུ་དགུ་ཚོགས་རོགས་དགུ། དགུ་ཏ་རིག་ས་ཅི་རེད། ཨ་མ་ད་ནག་ཁུང་འགྲོ་ཆ་སི་ཉིན་མོ་ག་ལ། ཡ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་དེ་རིང་དེ། དྷན་བྷད་པའི་ཆར་པ་བརྒྱབ་དེ་ཤ་ཨ་ནི་ཆ་ལ། ད་དེ་རིང་ང་ཚོས་དེ་དྷན་བྷད་ཀྱི་ཡུ་ཊུབ་པར། སྐད་གྲགས་ཚ་ཤོས་ད་མ་ནོ་ཇི་དེ་ལས་དེ་ཡང་ང་ཚོ་དེ་མར་ཀེཊ་ལས་ཤི་རོ། མི་ཉིད་དུ་སྨྲ་ད་ད་བསྟན་བ་དེ་ནི་ཁོ་དེ་ཡང་ཉོ་ཅི་ཡན་དེ་ཤི་ཀི་མེ་ཆལ་ཁྲིན་ལས་ཤི་མ་ནོ་ཇི་དེ་ཀི་མེ། 690 ही होगा। नमस्ते। बिग फैन हो एकदम। वो देख रहा आप। थैंक यू। आप यहीं पे? तीन साल से हम यहीं पे। यहीं दुकान कहाँ है आपका शॉप? यहाँ पीछे है दुकान मेरा। अच्छा, उधर है। अभी ब्लॉगिंग करते हैं। हाँ, थोड़ा थोड़ा कर लेते हैं। नमस्ते, आपका बिग फैन है सब। सब्सक्राइबर। हाँ, देखो रहा। पहले बार है सर आप? हाँ, अभी फर्स्ट टाइम ही हमारा है। अच्छा। पहले तो वहाँ लगता था ये वाला मार्केट आपका, अच्छा, कोहिनूर मैदान, कोहिनूर मैदान में लगाता है। कोहिनूर में। कौन सा है? ये मेरे स्टॉल आगे। हाँ। पूरा ये टिन ले दे। शॉपिंग कर लिया हमने। अच्छा, कोई बात नहीं है, ऐसे नहीं। ड्रेस ले। And this shit. Like, you call Trump such easy. मारे। Show दे। This shit। नमस्ते। ये मेरा वाइफ है। नमस्ते। देखो ना कि मेरे। अरे, यहाँ पे स्थित। अभी शो तो अच्छा था, हाँ, देखो, हाँ। सेम, सेम ही। आपकी, मैडम, आपके लिए कुछ गिफ्ट देना चाहते हैं। कुछ आप पसंद कर लीजिए, एक शॉल आप मैडम के लिए। शॉल लेगी, ले लो, इनका खुशी है, इसलिए। आप, ये, चिकन, चिकन। शॉल या स्वेटर कुछ आप ही कर दो, आप ही दे दो, अपने चॉइस से, हाँ। आपने आप अपने पसंद से कुछ भी दे दो। दे दो, काट दे दो, चीजें पूछ दो। गिफ्ट मतलब आपको कौन सा पसंद है? कलर, कलर देखना। रुकिए, ये भी ब्लॉग बना रही थी, उसमें दिखा। अच्छा। ले फोन। हम तो एकदम नया है, अभी ये तो बनाते अभी हैं। स्टार्ट ही किए हैं। हाँ जी। चलिए, सीख जाइएगा धीरे धीरे। जी। एडिट वगैरह कैसे सब करते हैं? आपसे सीखा है सब कुछ। एडिटिंग आप लोग करते कैसे? फोन से, लैपटॉप से? अभी फोन से करते हैं। फोन से करते हैं। हाँ। तो ये भाई अभी हमें मिले हैं, इनका भी ये वाला स्टोर है। ये देखिए, स्टॉल नंबर कितना है आपका? सेवन, सात नंबर। सात नंबर है ना? हाँ जी, सात नंबर है। तो ये अभी ब्लॉगिंग करते हैं, ये भी, ये देखिए, गोप्रो से। अभी भैया उधर लेके आ गए थे, बोले, "चलिए भैया, हमारे शॉप पे, ठीक है। हम आपको कुछ गिफ्ट करना चाहते हैं, मीन्स ज्योति को गिफ्ट करना चाहते हैं।" ज्योति को गिफ्ट है। चलिए। अच्छा, तो हम जैसे चिकना और डॉल्स नहीं। इस तरह। हाँ, ठीक है। ठीक है ना? सुंदर सा शॉल। थैंक यू। कलर आप और दूसरा कलर नहीं, यही कलर बहुत प्यारा है। ठीक है। कलर अच्छा है। कलर अच्छा है, वो जो निकाल दे, वो अच्छा है। तो नंबर टू। और सर, आपके लिए कुछ नहीं, नहीं, हम मेरे हो लिए। नहीं, गया। आपके लिए कुछ अरे, लड़की नहीं, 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 हो गया तो। स्पेशल। ज्योति को कर दिया आपने। अंश, बात दे। जी। और कुछ आपके लिए कुछ भी ले लेना। अरे, नहीं भैया, हो गया, ठीक है, आपने एक शॉल दे दिया, बहुत। हाँ, वही हुआ। अच्छा लगता है, जब ऐसे कोई मिलता है, वही बहुत बड़ी बात। गिफ्ट होता है। हम तो ओपनिंग में आपको बुलाना चाहते हैं। शुरू में आपको, फिर हम लोग यहाँ कॉन्टैक्ट नहीं बिजी हो गए ना, थोड़ा सा। नहीं तो ओपनिंग पे, पैकिंग काटने के लिए आपको बुलाने वाले था। चलिए, अभी फिर आएंगे। नेक्स्ट ईयर, अगले साल, अगले साल। नेक्स्ट ईयर भी फिर होगा। हाँ जी, हाँ जी। फिर अभी हो सकता है एक दो दिन में आएंगे, मम्मी को लेके आएंगे। हाँ। शॉपिंग वॉपिंग करने, तब मिलते हैं आपसे, है ना? हाँ जी। पता नहीं था, नहीं तो पहले आ जाते। ऐसी बात नहीं है। हम लोग अभी फिल्म देख कर आया था ना, हाँ, इसलिए लेट हो गया था। हाँ। मेरे दोस्त ने बोला, "यार, मनोज डे आया है, जल्दी आओ, जल्दी आओ," बोला। फिर हम दौड़ के आया था अभी। हम भी उधर से ऐसे देखने आए। आप लोग हैं कहाँ से वैसे? हम लोग वैसे साउथ का है, तिब्बत का है, मगर साउथ में रहता है। अच्छा, साउथ में रहता है। बेंगलोर से। ठीक, ठीक है, चलते हैं। ཁྱེད་རང་ཚོ་ཧ་གོ་ར། འདི་དེ་ནེམ་ད། ཕལ་ཆེར་སར་ཆི་བཏང་གི་རེད། དན་བད་ཀྱི་ཡུ་ཊུབ་པར་སྐད་གྲགས་ཚ་ཤོས་རེད། རྒྱ་གར་རྒྱ་ཡོད་ན་སྐད་གྲགས་ཚ་ཤོས་འགྲོ་བར་ད། ཡག་པོ་རེད། ང་རང་ཡུ་ཊུབ་བཟོས་དེ་ཚང་མ་ཁོ་ཚོ་ནས་ལྟ་ནས་སྦྱངས་ཤེས་རྒྱུ་ཡིན། དེ་སིས་ར། ཡ་ཡ། ཨ་ནི་ག་རེ་བྱུང་ཚོ། མ་ནོ་ཇི་ཌེ་ཏོ་ར་སུམ་པོ་འདོག་མི། ཨང་། སུམ་པོ་འདོག་མི། ཨང་། ཀི་མི། ཀི་མི་འདི་ར་འདིར་ད་ཡུ་ཊུབ་བཟོས་ཡོད་རེད། ཁོ་རང་ཡིན་པ་རུ་ལ་དང་པོ་མོ། འདི་མ་ཤེས་འདུག་ཁོ་ལབ་གི་ལབ་གི། ཡ་ནི་ཁོ་རང་ཡིན་གའུ་ཀྲུ་ཆ་ཆེ་ཆང་བི་རྒྱ་སོ་ན་ཡིན་ལོ་ཡིན་འདི་རེད། ཡ་ཡ། ཨ་འདུག་ཆེ་མ་ནོ་ཇི་ཌེ། ང་ཚོ་མར་ཀེ་མི་ཐུག་དེ་ཤི། ཐུག་ཟེར་ཐུག་ཟེར། ངས་ལན་ཡིན། ད་ལོ་རྒྱ་ལོན་གི་ལ་ཞིམ་མི་གཉིས་ཤལ། ཐུག་ས། ཡ། བིག་བ་ཟར་ལས་དེ་བིག་བ་ཟར་ད་དེ་རི་མར་ཀེ་ཊི་ལ་གི་ར་ལས་མར་ཆེ་ཆུ་གོ་རེ། དེ་མི་ད་ས་ལས་དེ་ལས་འདུག་ཆུ། ཨེ་ནི་མལ་ཅི་བཏང་ལས། འདིར་དེ། ཨ་འདི་སོ་ད་དན་བད། འགྲོ་ཧོར་ཆ་སུན་ནམ། དན་བད་ལེན་བིག་བ་ཟར་ལེའོ་དང་པོ་ཡིན་ད་ད་དེ་རེད་དེ། ད་ལོ་རེ་གི་ད་ན་ཡིན་ན་ད་མང་པོ་ལས་ཟེར། ད་ལོ་དང་པོ་ཡིན། ད་ཆང་བ་རྒྱུ་དང་པིག་ཅར་ཅི་བཏང་ལེ་དེ་ད་ཧང་ཚུ་ལེ། གི་རན་ལེ་ཐོན་ལེ་མར་སི་དེ་རེད། གི་ར་པེ་ཁང་པོ་ཞིག་ཆང་བ་ཉི་མ་ཉིན་གང་དེ་རིང་དང་སང་ཉིན་ཉི་མ་གཉིས་ལ་ང་ལྟར་ཆང་བ་འགྲོ་དོ། ཨོ་ད་ཚོ་དེ་སྐྱ་ཚོས་ཅི་ས། ཨ་འདུག་ཅི་པ་འགྲོ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་པིག་ཅར། པིག་ཅར་གར་ཏན་ལ་ཨེ་ནི་མལ་ལས་ཤི་ད། འོ་ད་ནི། པིག་ཅར། འདི་རེད་ཡ། ཨོ་སི་ཡག་པོ་འདུག་ཧ་ལོ་ད་པིག་ཅར། ཨ་ནི་མེན་ད་པིག་ཅར་དེ་ད་ནང་མི་ཆ་ལ་ལྟ་ཡ་མ་རེད་ཤི་བ། དེ་ལ་སྐད་ཆ་ཁ་ཚོ་ནི་མོ་ཤེས་འདུག་ཨ་ནི། འོ་འདིར་ས་ནང་མི་ཆ་ལ་ལྟ་ཡ་མ་རེད་ཤི། པིག་ཅར་དེ་ད་གང་དུ་ཅིག་ཁ་ལོ་འགྲོ། པིག་ཅར་ཡག་པོ་འགྲོ་མེད་གོ་མ་ཚོད་ཡོད་རེད། ཟང་ཟིང་མང་པོ་ཞིག་ཐུག་ར། ཡིན་ནའི་ལ་སི་སིན་ཁ་ཤས་ཤིག་ཐུག་ར། འོ་དེ་སེམས་པ་དཔེ་སྐྱོ་ཡག་པོ་ཐུག་ར་ངེས་ཅི་རེད། ཨ་ལེ་ཧོ་རེད། འབའ་གོར་དེ་རིང་སྐྱིད་འགྲོ་ཡིན་པ། ཨ་ས། ཨོ་ཕོན་ཅོར། ཨ་ལེ་སིར་ཏང་པར། ཨོ་སི་ཡག་པོ་ལོར་ད་འགྲིག་ཤི་ཨོ་སི་དུ་རོ། པིག་ཅར་ཡང་ཉབ་ཏོ་ཡིན་ག་མི་འདུག་ཚར་གཅིག་ལྟ་ཡ་ལེགས་རེད་རེད་ཤི། ཡིན་ནའི་གཙོ་བོ་ད་མེད། པིག་ཅར་དེ་ལྟ་བའི་སྐབས་ཟེར་པིག་ཅར་ནང་མི་ཆ་ལ་ལྟ་ཡ་མ་རེད་ཤི། པིག་ཅར་དེ་ང་ལ་སི་ཀི་སིན་སུ་འོ་དེ་སེམས་པ་སྐྱོ་བོ་འདུག་ཡག་པོ་འདུག་རོ། ཞིམ་པ་འདི་རུ་རེད་ཤི་པིག་ཅར། འདི་ལ་པིག་ཅར་འདི་ཨོ་སི་འདི་རུ་འདི། ང་ཚོ་རོགས་པ་ཚོ་ང་ཚོ་ཆག་ལ་ཐ་དར་གི་ལས་ས། ལེབ་ཏི་སི་ཡང་ཁ་ཐུང་འདྲ་མི་འདུག་ཨ་ཀྱེ་འདི་ན་གཙང་མ་ཡག་པོ་ཤེས་ཐུབ་པའི་གོང་མ་རྡོ། ལོ་དེ་ཡིན་ས་རེད། ཨ། ལོ་དེ་ཡིན་ས་རྡོ་དེ་ལོ་དེ། དེ་ལོ་དེ་ག་འདྲ་ཡིན། འདི་རེད། གོང་མ་དཔེ་ཡོད་ཡོད་ཤུལ་གྱི་གོང་མ་རྡོ། གཞི་རང་གཞི་རེད་ཁོས། ད་དེ་སྔ་ནས་ཁོ་དེ་ཕྱིར་སོང་མ་གཞི། ད་གཉིས་རྒྱག་ཡ་དེ་ཡང་གི་དེ་ཨ་ག་ལ་བར་དུ་ གུག་སི་གི་སེ་ཡོད་ད་འདི་འདི་གུར་ཆེ། ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཅོ་ཅོ་པིག་ཅར་གྱི་ལ་སི་སིན་ཅིག་ཡོད་རོགས་ཅོ་ཅོ། ཨ་ནིལ་ཀ་པུར་དང་ད་ལྟ་ཧི་རོ་དེ་ཁོ་རང་གཉིས་ད་ཅིག་སྐད་ཆ་བཤད་སོང་། ལམ་བུ་འགྲོ་བྱས་དེ་སེམས་པ་སྐྱོ་བོ་ཞུས་སོང་། ད་མེན་སྤུ་གུ་གྲོངས་ན་ད་ངས་པ་ཝར་རེད་ལབ་པ་རེད། ད་པ་ཝར་ཁོ་རང་ཚོང་གི་དཔེ་ཁོ་རང་འཐོམ་ནས་རོགས་ཅོ་ཅོ། ཁོ་ཚོ་སེམས་པ་སྐྱོ་བོ་འགྲོ་ཡིན་དེ། ཨ་ཅེ་པ་ཝར་གྱི་བར་དེ་ལ་སྤུ་གུ་རྐང་བཙུགས་ནས་ཁང་ཆེན་ཆེ་ལ་མོ་ཊ་ཅིག་པ་ཝར་ལ་བིག་ཆེ་ཆེ་བསྡད་འདུག་དེ་ཉིན་མོ། དེ་དུས་པ་ཝར་སྤུ་གུ་ལ་སྐད་བཤད་ལོང་མེད་རེད། པ་ཝར་ཕོན་དང་བི་ཟི། ཨ་ནིལ་ཀ་པུར་ཁོ་རང་ཨ་ནི་སྤུ་གུ་གི་པ་པ་ལ་དུས་ད་ཁ་ཚོགས་ལ་ནི་གང་འདྲ་ཞིག་དང་ཁོ་རླུང་དེ་ཨེག་ཊིང་ལ་ཟེར་ཏེ་ཨེག་ཊིང་བྱས་ཡོད་ཅོ་ཅོ། སྔོན་མ་གི་བསམ་བློ་ད་འདི་བྱེད་དགོས་རེད། ད་ཁོ་ཚོ་སྤུ་གུ་ལ་ཡང་འདི་འདྲ་འདི་འདྲ་ཡང་ཡང་པ་ཝར་པ་ཝར་ཁོ་རང་གང་ཡང་ཤེས་ཀྱི་འདུག་སྤུ་གུ་ གི་ཁ་གི་ནི་འདི་ཡག་པོ་བྱས་མི་འདུག་ཇི་རྒྱལ་བཏང་རོགས། ར་ར། སྐྱེ་དམན་ཁ་ཐུག་སྤུ་གུ་གཉིས་སྐྱེས་བྱས་ཚར་བ། འདི་འདྲས་ཀྱི་ང་ལ་སྐད་ཆ་ཁོ་རང་ཤེས་མ་སོང་ལ་ཟེར། ཨ་མ་ལ་བཤད་ཀྱང་མ་ཤེས། ང་ལ་ཁྱོད་འདི་འདྲས་ང་ལ་གནས་ཚུལ་བ་བཤད་མ་སོང་། འདི་ཡ་ཡ་ ནི་ཉེས་ཆད་ནི་འདི་ འདུག་འདུག་དེ་ཡ་ནི་ཁོ་རང་གི་ ཕ་མ་འདི་ལྟ་ལ་སེམས་པ་སྐྱོ་ ཤེས་ཡོད་ར། ང་ནི་བྱས་ན་ འདི་མི་འདུག་འདི་རེད། སའིཌ་ཧི་རོ་ནི་འདི་འདྲས་ཀྱི་རོལ་དུས་སའིཌ་ཧི་རོ་ནི་སྐྱེ་སྲིད་ལས་སུ་འགྲོ་སོང་། སའིཌ་ཧི་རོ་ནི། སུ་རེད། ཧི་རོ་ནི། ཧི་རོ་ནི་མ་རེད་ད། འདི་འདྲ་པོ་རེད་ཤག་ བུ་མོ་དེ། བུ་མོ་དེ་འདྲ་པོ་རེད་ད་ནི། འདྲ་པོ་ཁོས་གཏམ་རྒྱུད་རེད། གཏམ་རྒྱུད་རེད་ད། ཁ་ས་བུ་མོ་དེ་ལ་གཏམ་རྒྱུད་ད་ལྟ་ པིག་ཅར་དེ་ནང་མི་ཆ་ལ་ལྟ་ཡ་མ་རེད་ཟེར་དོ་ཅོ། ནང་མི་ཆ་ལ་ལྟ་ཡ་མ་རེད་ཟེར། པིག་ཅར་ཨེ་ནི་མལ་ལྟ་བ་རེད་ཟེར་ན། སོ་སོ་སིང་གལ་དང་གྲོགས་པོ་མཉམ་འགྲོ་ཡ་ཞུ། དང་པོ་ལ་བྱས་ན་མི་ཟེར་མ་རེད། ཨ་བརྙན་ཐུང་བཏང་ཡ་ཡག་པོ་འདུག་ལ་ལྟ་བ་རོགས་བྱས་མི་ཟེར། རྒྱལ་སྤྱི་དེ་མེ་རུ་གི་དེ། आज खाना दिन भर में कितना जैकेट बेचा बोल रहा है। ये खाली एक विंड शीटर, लगता है आज बोगस होना पड़े। अरे आज वीर लोग कितना बेचा है जैकेट? एक विंड शीटर बेचा है। बस। और क्या? ཝིན་ཤི་ཊར་གཅིག་པུ་སོང་ཡིན་ལ་ས་དེ་རིང་དེ་རིང་མ་གཞི་ཉིན་མོ་ཉིན་གང་ཆང་བརྒྱབ་བསྡད་སོང་། ནི་གི་ར་ལིག་མི་འདུག་དེ་བཞིན་ཏང་ཚོ་མ་གྲོ་ད་ན་ཤིན་ཏེ་མ་གྲོ་ཚོ་པའི་གསུམ་བཞི་སོང་ས་རེད། ཨ་འདི་ཨ་ར་རེད། ཨ་གསུམ་བཞི་མ་སོང་། ཨ་ཁྱེད་ཚོ་དེ་ཡག་པོ་ཁྲིམས་ཡིག་རེད། ཨོ་སྲ་ད་དྲི་བར་སྟོང་ཕྲག་30 40ཡ་ཡིག་ 30 40ཡ་འདྲི་བར་ད། आज ते जैकेट ཁྲིམས་དེ་ वीर ने अभी एक विंड शीटर बेचा दिन भर में, वाह। तीन जैकेट गया बोल रहे थे, जैकेट नहीं गया आज। དེ་རིང་དེ་དན་བད་ལ་ཚོ་འདི་ལས་སོ་མ་ནོ་ཇི་ཌེ་ཡི། དན་བད་ཀྱི་ཡུ་ཊུབ་པར་སྐད་གྲགས་ཚ་ཤོས་རེད། རྒྱ་བ་རྒྱ་བས་ན། ཨ་འདི་ཚོ་ཁོ་རང་ཉིད་ཀྱི་ཆ་ལས་སོང་། ངས་ཅག་ཡ་ཁྲོམ་ཚོ་ལས་ཀྱི་ཁོ་རང་བརྙན་པར་སྟོན་པ་རྒྱུ་མེད་དེ་ཁོ་རང་ཆང་རྒྱ་ས་སོ། ཤོལ་གྱི་ཡིད་དྲན། ཨ་འཇལ་ལོང་གོ་ལ་སྙེ་མི་གཉིས་འཇལ་ཨ་མ་ཁྲིད། ཡ་ཡ་དེང་ར་ཡིན། ནི་ཚང་མ་ཉོ་ཡོད་རེད་ཡོད།